जय जोहार। छत्तीसगढ़ी प्रमुख प्रादेशिक समाचार के संग मैं अनुरिमा शर्मा। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ह 26/11 के मुंबई आतंकी हमला म वीरगति पाए मनखे मन ला श्रद्धांजलि अर्पित करिन। मन की बात कार्यक्रम म श्री मोदी ह किहिन कि भारत ह पूरा मजबूती के संग आतंकवाद ला कुचलत हे। ओमन किहिन कि वोकल फॉर लोकल के सफलता ह विकसित भारत अउ समृद्ध भारत के दुआर ला हेरत हे। छत्तीसगढ़ लोक सेवा आयोग, पीएससी, ह राज्य सेवा परीक्षा 2023 के प्रारंभिक परीक्षा के तारीख घोषित कर दे हे। राज्य शासन के कई ठिन विभाग म कुल 242 ठिन खाली पद म भर्ती बर 11 फरवरी ले प्रारंभिक परीक्षा होही। प्रारंभिक परीक्षा बर ऑनलाइन आवेदन अवइया 1 दिसंबर ले 30 दिसंबर तक दे जा सकही। आज संविधान दिवस हरय। संविधान सभा ह बछर 1949 म आजे के दिन 26 नवंबर के संविधान ला औपचारिक रूप ले स्वीकार करे रिहिस, जउन ह 26 जनवरी 1950 ले लागू होइस। ए मौका म छत्तीसगढ़ के कई ठिन जिला मन के शासकीय कार्यालय, स्कूल, कॉलेज मन म संविधान के प्रस्तावना के वाचन करे गिस। जांजगीर चांपा जिला म अवइया 15 ले 23 दिसंबर तक सेना भर्ती रैली राखे जाही। भूतपूर्व सैनिक संघ डहार ले अग्निवीर भर्ती रैली ल लेके जवान लइका मन ला ट्रेनिंग दे जात हे। एमा प्रदेश के कई ठिन जिला मन के 500 ले ज्यादा जवान लइका शामिल होवत हे। प्रदेश म ए बखत किसान मन ले समर्थन मूल्य म धान बिसाए जात हे। अब तक ले 2 लाख 85 हजार किसान मन ले 11 लाख 73 हजार मीट्रिक टन ले ज्यादा धान बिसाए जा चुके हे। राष्ट्रीय कैडेट कोर, एनसीसी, के 75वां एनसीसी दिवस समारोह आज राजनांदगांव के स्टेट हाई स्कूल परेड ग्राउंड म घलो मनाए गिस। ए मौका म एनसीसी कैडेट मन बर स्लो साइकिल रेस, ड्रेस वेयरिंग, रंगोली, निबंध असन अब्बड़ अकन प्रतियोगिता राखे गिस। अउ सिख मन के पहलइया गुरु अउ सिख पंथ के संस्थापक गुरु नानक देव जी के जयंती काली हरय, उहें कातिक पुन्नी घलो काली हरय। विधानसभा अध्यक्ष डॉक्टर चरणदास महंत ह गुरु नानक देव जी के जयंती अउ कातिक पुन्नी के सुग्घर मौका म प्रदेश के रहवइया मन ला बधई अउ शुभकामना दीन हे। ये रिहिस अब तक के प्रमुख प्रादेशिक समाचार। जय जोहार।